STA TV, media syiar Islam. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ayyuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Insya Allah Ta'ala, di malam yang berbahagia nyoe, tanyoe akan talanjutkan lom pembacaan kitab geutanyoe, kitab Riyadhus Shalihin, kitab nyang geutuléh lé salah sidroe ulama besar mazhab Syafi'i, yaitu Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu Ta'ala. Insya Allah Ta'ala, malam nyoe tanyoe akan tabaca hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, yang dikeluarkan oleh Al-Imam Tirmidzi. Dan Al-Imam Tirmidzi rahimahullahu Ta'ala menyebutkan bahwasanya hadis nyoe adalah hasan sahih. Thayyib, 'an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Semoga Allah Azza wa Jalla meridai mereka berdua, yaitu Abdullah dan bapaknya, yaitu Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Dan ka lheuëh tateupeu mandum bahwasajih Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yang merupakan sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau nyoe adalah sidroe ureuëng yang geudoakan kebaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geudoakan agar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjadi sidroe ureuëng yang fakih tentang agama, kemudian paham tentang tafsir Al-Quranul Karim. Dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, beliau nyoe adalah sidroe ureuëng yang sangat semangat di dalam mempelajari daripada agama. Jadi disebutkan, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafeuet nibak watée nyan, maka berkumpullah para sahabat Nabi alaihis salatu wassalam di Madinah. Nibak watée nyan geukheun bak ngon geuh seubaya gobnyan, "Jak tajak bak sahabat Nabi alaihis salatu wassalam, di mana uroe nyoe ureuëng nyan meukumpôi mandum. Peubuet tajak? Untuk tatanyong perihal agama." Jadi, geukheun lé ngon gobnyan nibak watée nyan bak Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "Peue neukira lé droeneuh bahwasajih umat peureulée akan ileumée droeneuh?" Maksud jih nyang geupeugah, le that mantong para ulama, le that mantong para sahabat Nabi alaihis salatu wassalam nyang mantong udép. Jadi, manusia hana that peureulée terhadap peue nyang droen teupeu daripada ileumée. Namun Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau tidak memperdulikannya, sehingga beliau datang kepada para sahabat yang nibak watée nyan berkumpul di watée meuninggai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Ibnu Abbas geutanyong perihal agama. Sehingga, ayyuhal ikhwatal kiram, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau dianugerahi ileumée yang sangat le oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di usia yang sangat muda, keilmuan gobnyan ka diakui oleh para sahabat sekelas Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sampai-sampai Umar radhiyallahu anhu geupeusapat Abdullah bin Abbas dua ngon ureuëng nyang berperang di medan Badar. Sampai-sampai geukheun lé seubagian ureuëng nyan, "Wahai Umar, bahwasajih nyoe Ibnu Abbas nyoe usia gobnyan lagée usia aneuëk kamoe. Dan neuba ureuëng nyan bersama dengan kamoe." Jadi, maksud jih, sebagian geupeugah bahwasajih Ibnu Abbas nyan mantong sangat muda, berkumpul dengan ureuëng-ureuëng yang berperang di medan Badar. Dan para sahabat yang berperang di medan Badar adalah ureuëng nyang syik, ureuëng nyang tuha, bahkan aneuëk geuh lagée usia Abdullah bin Abbas. Maka Umar radhiyallahu anhu kemudian membacakan firman Allah Azza wa Jalla, "Idza jaa'a nasrullahi wal fath," ila akhiril ayah. Dibaca surat nyan, maka geutanyong bak para sahabat tentang kiban tafsiran ayat nyoe. Maka sebagian sebutkan meunoe, sebagian sebutkan meudéh daripada pendapat-pendapat ureuëng nyan. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu anhu geupeugah bahwasajih surat nyoe mengabarkan kepada geutanyoe tentang dekatnya ajal Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga lheueh trôn ayat nyoe beberapa waktu selanjut jih wafeuetlah daripada Nabi alaihis salatu wassalam. Dan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu geubenarkan peue yang geupeugah lé Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Jadi, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu sidroe ulama, di mana setelah wafat mandum para sahabat Nabi alaihi salatu wassalam yang kibar daripada usia dan ilmu, maka manusia kemudian menjadikan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sebagai rujukan, sebagai panutan di dalam permasalahan ilmèe agama. Thayyib, nyoe sekilas lah tentang Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Jadi, beliau menceritakan, "Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman." Geukheun teuk lé Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasajih lôn geubonceng lé Nabi sallallahu alaihi wasallam nibak siuroe. Jadi, nyoe jeuet tacok faedah lé geutanyoe tentang tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau memboncengi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Kadang Ibnu Abbas usia nyan mantong sangat muda. Namun Nabi alaihi salatu wasallam geupeu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Yang menunjukkan kepada geutanyoe mandum, menunjukkan kepada geutanyoe tentang tawaduk Nabi alaihi salatu wasallam. Tawaduk nyoe adalah amalan yang agung, amalan yang mulia. Bahkan Allah Azza wa Jalla menyebutkan, "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Wahai Muhammad, rendahkanlah daripada dirimu kepada ureuëng-ureuëng yang mengikutimu dari kalangan kaum mukminin. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pribadi yang sangat-sangat tawaduk. Bahkan disebutkan dalam riwayat yang sahih, ketika na sidroe ureuëng geutamong nibak watée nyan bak saboh teumpat, di mana lam teumpat nyan na Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat pih na lam teumpat nyan. Kemudian ureuëng nyan geutanyong, teuh di antara ureuëng droeneuh yang bernama Muhammad? Jadi, hana geuturi teuh yang bernama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teuh Nabi hana geuturi, cuma geudeungoe nama dah. Nabi na lam teumpat nyan, namun Nabi alaihi salatu wasallam hana geuturi teuh nyan. Yang menunjukkan kepada geutanyoe mandum, menunjukkan kepada geutanyoe tentang tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika Nabi alaihi salatu wasallam bersama Abu Bakar geuhijrah nibak watée nyan keudéh Madinah, na sebagian ureuëng geusangka bahwasajih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Abu Bakar. Pajih baru dijelaskan bahwasajih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang nyan, kon Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Yang menunjukkan kepada dia pun, menunjukkan kepada dia tentang tawaduknya Nabi alaihi salatu wasallam. Sehingga sidroe ureuëng ketika na sifat tawaduk, yaitu sifat rendah hati. Dan nyoe sifat yang pertengahan antara sombong dan merendahkan diri. Jadi, tawaduk nyoe na di tengah-tengah daripada dua sifat yang brôk nyan. Sifat sombong dan sifat, peue geukheun, geupeurendah droe, geupeuhina droe. Jadi, tawaduk nyoe di tengah-tengah. Jadi, selalu rendah hati terhadap ureuëng yang na di sekeliling nyan. Dan para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam pun demikian. Mereka adalah ureuëng-ureuëng yang memiliki kepribadian yang sangat tawaduk. Sampai-sampai disebutkan dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, bahwasajih suatu ketika na trok salah sidroe ureuëng bak teumpat nyang geupimpin nibak watée nyan, lôn tuwo ka di daerah pat, di Salman Al-Farisi pernah menjabat sebagai pemimpin di saboh wilayah daripada wilayah Islam. Maka nibak watée nyan na salah sidroe jamé lah masa nyoe geujak bak kota nyang geupimpin lé Salman Al-Farisi. Kemudian, Salman Al-Farisi nibak watée nyan geudong bak saboh teumpat. Maka, di pemuda nyoe yang baru trok keunan bak kota nyan, geujak beulanja lah barang, le lah geubeulanja. Kemudian, jadi peureulée tukang mé-mé barang. Jadi, geukalon teuk na sidroe ureuëng. Geukalon na sidroe ureuëng. Maka geumeuhôi teuk, jak lé, neumé barang lôn ka neupor mu. Maka geucok lah lé Salman Al-Farisi barang nyan, kemudian geuangkat. Geuangkat barang nyan. Kemudian, ketika berpapasan ngon manusia, manusia pun dipeumulia gobnyan, dibi saleum pada gobnyan. Pokok jih luar biasa dipeumuliakan kepada Salman Al-Farisi. Jadi, bak watée nyan meuhireuen teuk daripada ureuëng nyan. Soe lah ureuëng nyang lôn perintahkan untuk mé barang lôn nyoe? Maka geutanyong teuk, soe nyan? Maka disebutkan nyan adalah Salman Al-Farisi, sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang memimpin di daerah nyoe. Maka ureuëng nyan langsung jak bak Salman Al-Farisi geulakée meu'ah. Maka akhirnya Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, nyoe barang nyoe tetap akan lôn mé sampai tiba u rumoh droeneuh. Yang menunjukkan kepada dia, Abu, menunjukkan kepada geutanyoe sifat tawaduk, sehingga nyoe harus na bak diri-diri geutanyoe. Bék menjadi geutanyoe ureuëng sombong, bék menjadi geutanyoe ureuëng nyang takabur, bék menjadi ureuëng nyang biasa daripada peukara-peukara nyang dilakukan kecuali ureuëng nyang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, geusangka droe mantong muda, geusangka droe mantong teuga, nyang semisal ngon jih. Namun idéh na sebagian ureuëng nyang berusia muda, namun geujaga diri, hana geupeugét maksiat, geujaga droe memang luar biasa. Geupeuhabéh watée lam keutaatan kepada Allah Azza wa Jalla, maka niscaya Allah Subhanahu wa Taala akan geujaga ureuëng nyan ketika tua. Allah geujaga geuh. Namun ketika sidroe ureuëng, di watée muda hana geujaga droe geuh. Hana geujaga droe nyoe kon lam artian kesehatan mantong hana geujaga. Kadang ureuëng fokus kesehatan, jaga di usia muda. Namun peukara-peukara nyang geumurkai lé Allah kadang hana that geujaga. Harusnya peukara nyang geularang lé Allah nyan beutôi-beutôi harus tajaga ketika tanyoe di usia muda. Sebabkan peue jeuet? Karena ketika tanyoe tuha, Allah Azza wa Jalla akan geujaga daripada ketika sampai disebutkan lé sidroe ulama, ka tuwo lôntuan nan, sidroe ulama mazhab Syafi'i, gobnyan menjadi mufti. Jadi mufti dalam keadaan usia sangat tuha ka, ka 100 lebih. Namun luar biasa. Jadi ketika gobnyan geuék saboh perahu nibak watée nyan, geugrôp. Geugrôp lah, bahasa tanyoe, geugrôp lah. Grôp nyoe kan biasa lakukan lé aneuk muda, grôp lompat. Namun ék geugrôp lompat lam keadaan umu ka 100 lebih nibak watée nyan. Sehingga ditanyong peue rahsia droe. Dah disebutkan rahsia droe nyan, sampai teuga, sampai lagée nyan tuha, yaitu ketika sidroe ureuëng geujaga droe geuh ketika muda. Geujaga droe geuh muda. Yaitu dengan lagée tapeugah bunoe, lakukan ketaatan, geujauhi maksiat, sehingga ketika nyan tuha, Allah pih geujaga nyan. Sehingga nyoe tip jih agar sidroe ureuëng nyang beutôi-beutôi geujaga oleh Allah Azza wa Jalla. Dan nyoe takalon para ulama geutanyoe. 85 thôn kadang umu, 90 thôn. Namun, peue nyang geuhafai terkadang watée gobnyan muda-muda, kadang mantong membekas. Sehingga tadeungoe fatwa, geutanyong misé permasalahan huköm jih A, maka geujaweueb huköm jih lagèe nyoe. Nyoe dalil dari Al-Quran, dalil daripada hadis Nabi, nyoe ucapan para ulama, ucapan mazhab, ucapan nyoe. Ék geuhafai mandum. Nyoe adalah peue? Bentuk penjagaan Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng nyan. Sebabkan karena peue? Sebabkan karena ketika watée muda, ureuëng nyan beutôi-beutôi geujaga droe daripada peukara-peukara nyang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka sidroe ureuëng ketika geujaga Allah Azza wa Jalla, geujaga batasan Allah Subhanahu wa Taala, dan nyoe arti jih, yaitu geujaga batasan Allah Subhanahu wa Taala. Ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, maksud jih tajaga batasan-batasan Allah. Maka niscaya Allah Azza wa Jalla akan geujaga geutanyoe. Maka ketika Allah geujaga geutanyoe, Allah akan bi keupada geutanyoe jalan nyang lurus, bi keupada dia nyang putéh. Nyang luar biasa daripada fadilah jih. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam geujelaskan kepada Ibnu Abbas, "Jika droeneuh lakèe, lakèe bak Allah. Kemudian jika engkau meminta tolong, maka mintalah kepada Allah." Nyoe jadi Ibnu Abbas geuajarkan lé Nabi alaihi salatu wasallam tentang perkara tauhid. Tentang perkara tauhid. Apabila droeneuh ingin lakèe sesuatu, lakèe bak Allah. Apabila droeneuh ingin lakèe tulông, lakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe tauhid nyang geuajarkan lé Nabi alaihi salatu wasallam kepada Ibnu Abbas. Sehingga meunoelah sidroe ureuëng, hendaknya mereka, nyang phôn-phôn lé geuajarkan kepada kaum muslimin adalah tauhid. Perkara bagaimana sidroe hamba mengesakan Allah Subhanahu wa Taala. Geuajak manusia untuk bertauhid dan menjauhkan manusia daripada kesyirikan. Dan nyoe nyang taajarkan pih kepada aneuk-aneuk geutanyoe, nyoe nyang taajarkan. Nyoe tauhid, neuk. Apabila ingin ka ibadah, ka ibadah kepada Allah, bèk ka ibadah kepada jin, bèk ka ibadah kepada tempat-tempat nyang dianggap angker nyang semisal dengan jih, bèk ka ibadah kepada ureueng-ureueng nyang ka meuninggai. Cuma apabila ka ibadah, ka ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, ka lakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan geuajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyan peureulèe that-that untuk tanyoe tanamkan, sehingga sidroe ureueng ketika nyoe geutanom bak aneuk geuh, ataukah bak generasi muda, maka insya Allahu Taala, Allah Azza wa Jalla akan geubri keubahgiaan kepada generasi nyan. Allah akan geubri keubahgiaan kepada aneuk-aneuk nyang semisal ngon jih, karena tauhid nyang geutanom. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang geutanom. Jadi, bèk sagai-sagai tatanom peukara-peukara nyang membuat leumoh daripada tauhid tanyoe, leumoh daripada akidah tanyoe. Nyoe bèk sagai-sagai tatanom, karena ka membuat jih susah, ka membuat daripada aneuk tanyoe nyan mumang di kemudian hari. Namun, ketika tanyoe tatanom nyoe, ni apabila droe ingin sukses, maka bertauhid kepada Allah. Ibadah hanya kepada Allah, lakèe tulông bak Allah, serahkan diri kepada Allah. Ketika nyoe tatanom, maka niscaya Allah Azza wa Jalla akan geubri kepada gobnyan keubahgiaan di dunia dan di akhirat. Dan nyoe Nabi alaihi salatu wasallam pun geutanom kepada para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam tentang permasalahan nyoe, agar sidroe ureuëng bék gundah, agar sidroe ureuëng bék susah. Ka tapuwoe mandum lah meunyoe basa tanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Taib, kemudian Nabi alaihi salatu wasallam melanjutkan daripada nasihat kepada Ibnu Abbas, "Wa'lam annal ummah law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak." Wahai Ibnu Abbas, wahai Nabi alaihi salatu wasallam Ibnu Abbas, dan ketahuilah, jikalau umat itu mereka berkumpul untuk memberikan kepada engkau manfaat, maka mereka tidak mampu memberikan manfaat kecuali peue nyang ka geugaréh lé Allah Azza wa Jalla, apa yang ditetapkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Teuka sidroe ureuëng bék risau. Bék risau, sebagaimana lôn tuan sebutkan meunoe. Nyoe peue tapajoh ukeue, nyoe peue tajih bék. Meskipun manusia jak bi manfaat kepada geutanyoe, maka hana trok manfaatnya kecuali peue, kecuali nyang ka geugaréh lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe. Sehingga sebagaimana lôn sebutkan meunoe, menjadikan geutanyoe menjadi ureuëng nyang terlalu kadang memberikan harapan nyoe kepada sidroe ureuëng, umpama nyoe jih memang, "Bantu lôn ka meunoe." Kadang akhé jih peue, akhé jih hana. Umpama apabila miseue jih kaya, jih akan dipeugah lom meunoe, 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 meunoe. Teuka akhé jih peue hana. Teuka sidroe ureuëng hendaknya dia menggantungkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meskipun sebagaimana ka disebutkan meunoe, na manusia berkumpul jak bi manfaat kepada dia, maka hana trok manfaat nyan kecuali peue, kecuali peue nyang ka geugaréh lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peue tauhid nyang geutanom lé Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas. Taib. Kemudian, geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam, "Wa in ijtama'u ala ay yadurruka bi syai'in, lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaik." Dan apabila manusia bi berkumpul untuk jak bi daripada peukara-peukara mudarat kepada droe, peukara-peukara hana göt, maka mereka tidak akan mampu untuk memberikan mudarat kepada droe nyoe, kecuali peue, kecuali peue nyang ka geutetapkan lé Allah, peue nyang ka geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga nyoe hendaknya tatanom bak diri-diri geutanyoe. Bék tanyoe menjadi susah keudroe gata. Maka taingat bahwa jih nyan seluruh peukara di tangan Allah Subhanahu wa Taala. Gawat that daripada ureuëng, hebat that daripada ureuëng. Jak bi manfaat kepada tanyoe, maka hana ék jak bi manfaat kepada geutanyoe kecuali peue nyang geugaréh lé Allah. Meunan cit apabila ingin jak bi kepada tanyoe keumudaratan, hana ék bi kecuali peue nyang geugaréh lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sadi kadang geupeugah lé ureuëng tuha geutanyoe, geutanyoe beumuphom. Meunyoe hana raseuki bak bibi teuh u luwa. Meunyoe raseuki bak panjuri ipulang teuma, ipulang teuma. Berarti meunan lah kira-kira. Jadi mandum jih peue, mandum jih tapuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Agar menjadi sidroe ureuëng peue, menjadi sidroe ureuëng nyang teunang até. Jadi sidroe ureuëng peue, menjadi sidroe ureuëng nyang jroh dalam geupike peue nyang gobnyan jalani dalam kehidupan. Taib, kemudian selanjutnya daripada nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas radhiyallahu an, yaitu rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Taib. Geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam, sungguhnya pena telah diangkat dan lembaran-lembaran telah kering. Jadi maksud jih peue, catatan nyang ka lheueh geutuléh lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe mandum. Jadi, ketika tanyoe tapuwoe kepada takdir daripada urusan geutanyoe, maka tanyoe akan lapang daripada até teuh. Namun, ketika terkadang bagi tanyoe kadang hana that tapuwoe, maka kesusahan, "Alah, meunyoe lagée nyoe kupeugah, meunyoe lagée nyoe, alah, meunyoe bék kupeugah," susah na. Namun, ketika sidroe muslim, sebagaimana ka lôn tuan sebutkan beunoe, geupuwoe mandum bak Allah Subhanahu wa Taala. Yakini bahwasajih Allah Azza wa Jalla ka geutetapkan mandum. Maka musibah nyang tanyoe alami, ataukah peukara-peukara nyang hana gét nyang tanyoe alami, maka akan ringan tanyoe hadapi. Namun, ketika hana tapuwoe kepada takdir Allah Azza wa Jalla, maka kesusahan demi kesusahan nyang akan tanyoe dapatkan. Taib. Ayyuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Na idéh riwayat nyang laén daripada Al-Imam Tirmidzi rahimahullahu taala, daripada hadis nyang tanyoe baca, na riwayat nyang laén, yaitu, "Ihfazillaha tajidhu amamak." Jadi geupeugah lom, "Jagalah batasan Allah Azza wa Jalla, maka engkau akan mendapatkannya di hadapanmu." Kemudian geupeugah lom, "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fisy syiddah." Geupeugah lom, "Kenalilah Allah di waktu kau dalam keadaan lapang." Maka Allah Azza wa Jalla akan memperhatikan daripada nasib geutanyoe ketika tanyoe dalam keadaan susah. Takenal Allah Azza wa Jalla dalam keadaan lapang, ketika tanyoe kaya, ketika tanyoe teungoh berada di ateueh, tanyoe tapergunakan daripada peukara nyan untuk tatulông agama Allah Azza wa Jalla, untuk tabantu agama Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe nibak watée nyan miseue na kekuatan, kemudian na kekayaan, tatulông daripada ureuëng jak beuet, misal dengan jih. Jadi tanyoe hana lalée keudroe teuh. Maka ketika tanyoe takalon daripada peukara nyang diperintahkan lé Allah, ketika tanyoe berada dalam keadaan lapang, maka ketika tanyoe berada dalam keadaan meucupiet, maka Allah akan kalon tanyoe. Tanyoe takalon kiban para nabi, ureuëng nyan lah ureuëng nyang kalon Allah Azza wa Jalla di watée lapang, maka ketika ureuëng nyan teungoh berada dalam ujian, maka Allah Azza wa Jalla akan geutulông daripada ureuëng nyan. Dan meunan cit takalon ureuëng saleh, ketika berada dalam keadaan lapang, maka geudakwah, geubantu agama Allah Azza wa Jalla. Kemudian ketika sempit, maka pasti dan pasti Allah Azza wa Jalla akan geutulông nyan. Sehingga Nabi alaihi salatu wasallam geupeugah, "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fisy syiddah." Kenalilah Allah Azza wa Jalla di waktu engkau lapang, niscaya Allah Azza wa Jalla, ya, akan memberikan, ya, daripada kemudahan ketika orang berada dalam keadaan susah. Kemudian kata Nabi alaihi salatu wasallam, "Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak." Kemudian geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam, "Ketahuilah bahwa apa yang ditakdirkan lé Allah Azza wa Jalla menimpamu, maka tidak akan meleset." Jadi apa yang ditetapkan sebagaimana Allah sebutkan, maka pasti akan terjadi. "Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak." Kemudian, ya, disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya ketahuilah bahwa kemenangan itu diraih dengan kesabaran. Ya, baik. Kemudian lagée sebutkan lôn saya, bahwasajih peue nyang ka geucatat lé Allah Azza wa Jalla, ya, makanya hana akan meleset. Kemudian geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam, "Wa'lam annan nasra ma'as sabri." Dan ketahuilah bahwasajih kemenangan nyan diraih dengan saba. "Wa annal faraja ma'al karbi." Kemudian kelapangan nyan, ya, tu diiringi dengan masa sulit. Kemudian geupeugah lé Nabi alaihi salatu wasallam terakhir, "Wa anna ma'al usri yusra," dan sungguhnya sudah kesulitan nyan pasti na kesudahan. Taib, nyan keuh lah padub-padub boh faedah dari hadis nyang jeuet tanyoe cok di malam yang berbahagia nyoe. Insya Allahu taala di pertemuan selanjutnya tanyoe akan lanjutkan lom daripada hadis nyang geusebutkan lé Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala lam kitab beliau Riyadhus Shalihin, dan lôn tuan rasa inan mantong nyang lôn tuan sebutkan di malam nyoe, lebih dan kurang lôn tuan lakée maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.